Daai ke tɛ̈n daai. You are here. No, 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 no. No, it's live now. Ee yen, wek kɔc bï daai, we will be singing diɛɛr ke kanitha thoŋ ë Jiëŋ. So kan kë tiit, an cï rɔ wël wäär ke I started to be Jɔ Wɔ Liec, ba rem thiin ba piööc diɛɛr ke thiëë. So we may try. Thoŋ ë Jiëŋ ë ŋɔl ke ai diɛɛr piŋ ë tiöön ku ka cï ke deet. So I started to be Jɔ Wɔ Liec from the house. And then bak a piööc diɛɛr. So luɔi kë ciëër a wɔ bï ket amääth. Lakin kɔn ku, where is Ogör, where bï Ogör go? Liu tën. Ogör wɛ̈t de Nhialic bï köökic, bï laaric. Or yïn leecku, yïn leecku, eh? Yïn leecku abiöök de thööc cï tuɔɔc, cï din cïn buk kër. Eh? Okay. Okay, ee yen wɔ bï gɔl ë kët, kɔc thii kë ka kɔɔr bï kët. Wɔ bï diɛɛr jäl kër mɛɛn. So be ready, guys. Eeŋö dɛ tɔ̈ thok, what are you eating? No, rïth thok looi akalas. So wɔ bï kët diɛɛr ke thoŋ ë Jiëŋ, we kɔc share the story. It's just to make sure that you can, kek aa diɛɛr kër ku diɛɛr acie lɔ piɛth. So diɛɛr ë diɛɛr maŋɔl ëbɛ̈n kɔ̈k ka kɔ̈k wën thoŋ ë English ë ke jɔr. So I've just tried, but ke distracted amääth. So loku këtëc. Yecu yen ke armit col ku ka cï col ya tiŋ col. Kërtho yen ke armit col, cï col ya tiŋ col ka. Ɣɛɛr ë pïïr në bɛ̈n piny, ɣɛɛr ë pïïr ë raan në bɛ̈n piny. Nɔn raan nhiaar të col, të col acïn ë ɣɛɛr, nɔn raan nhiaar bï thou, bï thou acïn ë pïïr. Yeŋa jɔt cin de nhial, ɣɛn ë kïn a kaar, ka cï raan de wɔ lë bei. Yeŋa jɔt cin de nhial, kaar ka cï raan de wɔ lë. Kën ha yen ë ŋɛɛr. Ke bït. Ehe. Ɣɛɛr ë pïïr. Nɔn raan nhiaar të col, të col acïn ë ɣɛɛr, nɔn raan nhiaar. Thou acïn ë pïïr, yeŋa jɔt cin de nhial, ɣɛn ë kïn a kaar, cï raan de wɔ lë bei cin. Yeŋa jɔt cin de nhial, ka cï raan de wɔ lë bei. Wëi ram ë, ye wëi ram ë, wëi ram ë, wa wëi, ye wëi ram ke Bɛ̈nydït jɔt ku tiam agëc, nhial ë riɛɛr bei. Ŋɛk ë tiɛm de ŋɛk, wëë ram ë, ye wëë ram ë, ye wëë ram ke Bɛ̈nydït cɔɔl ku tiɛm agë Nhial ë riɛɛr ëbɛ̈n. Ŋɛk ë tiɛm de ŋɛk, ë ŋɛk ë lɔn de ŋɛk, wëë ram ë, ye wëë ram ë, wa wëë, wëë ram ke Bɛ̈nydït cɔɔl ku tiɛm agë Nhial ë riɛɛr ëbɛ̈n. Ŋɛk ë tiɛm de ŋɛk, wɔ bï kɔm wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm wɔ lɔ nhial, cɔk ku gum në piny ënɔm, wɔ bï kɔm. Wɔ bï kɔm wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm wɔ lɔ nhial, na cɔk ku gum në piny ënɔm, wɔ bï kɔm. Wɔ bï kɔm wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm wɔ lɔ nhial, na cɔk ku gum në piny ënɔm, wɔ bï kɔm. Wɔ bï kɔm wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm wɔ lɔ nhial, na cɔk ku gum në piny ënɔm, wɔ bï kɔm wɔ bï lɔ. Aa, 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 loko. Cɛk wɔ cï puɔɔr në jam. Miɔ̈c wɔ në lɔŋ yuk thiin në luɔi. But lɔŋ en ke ya näŋ de kuɔl raan cï gam. Puk tuany cï dït ya cieŋ në lɔŋ. Rin ku bɛ̈ny, rin ku bɛ̈ny Kërtho athɛɛr. Wa dɔm wa ë dɔm thaak wɔ bä wɔ nyɔŋ në cɛk wɔ cï puɔɔr. Miɔ̈c wɔ në lɔŋ yuk thiin në luɔi. But lɔŋ en ke ya näŋ de kuɔl raan cï gam. Puk tuany cï dït ya cieŋ në lɔŋ. Rin ku bɛ̈ny, rin ku bɛ̈ny Kërtho athɛɛr. Abäk lɔ yök në Jeruthalem, na liu tɛ̈n rɔt jɔt, lɔ lɛ̈k thok dutuuc, kɔc piööcë ke luɛlkë. Abäk lɔ yök në Jeruthalem, na liu tɛ̈n rɔt jɔt, lɔ lɛ̈k thok dutuuc, kɔc piööcë ke luɛlkë. Abäk lɔ yök në Jeruthalem, na liu tɛ̈n rɔt jɔt, lɔ lɛ̈k thok dutuuc, kɔc piööcë ke. Yeŋa lëu we, yeŋa lëu we Kërtho ë dhiëth, aa, ë kööl ë Bɛ̈nydït ëbɛ̈n. Tëëu ku dhïc ë kööl ë Bɛ̈nydït ëbɛ̈n. Yeŋa lëu we, yeŋa lëu we Kërtho ë dhiëth, aa, ë kööl ë Bɛ̈nydït ëbɛ̈n. Tëëu ku dhïc ë kööl ë Bɛ̈nydït ëbɛ̈n. Yeŋa lëu we, yeŋa lëu we Kërtho ë dhiëth, aa, ë kööl ë Bɛ̈nydït ëbɛ̈n. Tëëu ku dhïc ë kööl ë Bɛ̈nydït ëbɛ̈n. Wa, wa cï jai në jɔŋ adhuɔ̈m, dɔc ku lɔ näŋ Kërtho guɔ luaapë, jɔ wä liëëc wä mïth ku bɛ̈ny. Wa, wa cï jai në jɔŋ adhuɔ̈m, dɔc ku lɔ näŋ Kërtho guɔ luaapë, jɔ wä liëëc wä mïth ku bɛ̈ny. Ë dïn ëdë cï döŋ. Ë dïn ëdë. I don't know the song where we sing in the bed. Dino, dino. Okay, okay, okay. Kë cï gɔ̈ɔ̈r në Yithaya, kë tɛ̈ pa bɔ̈, kë ɣɔn lueel Jɔn kenë Paulo, kë tɛ̈ pa. Kë cï gɔ̈ɔ̈r në Yithaya, kë tɛ̈ pa bɔ̈, kë ɣɔn lueel Jɔn kenë Paulo, kë tɛ̈ pa. Wek dhiëth Adem, ya kë tɛ̈ gam, wek kuan ë Juda, buk aliep thok. Ë kɔc bäm dhorou, many abëër piny nɔm, ca piŋ ka piɛth Yithaya, kë tɛ̈ pa. Kë cï gɔ̈ɔ̈r në Yithaya, kë tɛ̈ pa bɔ̈, kë ɣɔn lueel Jɔn kenë Paulo, kë tɛ̈ pa. Wek dhiëth Adem, ya kë tɛ̈ gam, wek kuan ë Juda, buk aliep thok. Ë kɔc bäm dhorou, many abëër piny nɔm aram. Ë dïn ëdë. Ë dïn ëdë. Cu rɔt buk lɔ ë kööl ë dhiëth Bɛ̈nyda Yecu, raan ye daai kuc Bɛ̈nyda. Cu rɔt buk lɔ ë kööl ë dhiëth Bɛ̈nyda Yecu, raan ye daai kuc Bɛ̈nyda. Ë dïn ëdë cï döŋ. Yecu ayïn ŋääth, yïn ke bɛ̈ny wä lɔ rɛɛc të cï rɛɛc wä yök. Kërtho ayïn ŋääth, yïn ke bɛ̈ny wä lɔ rɛɛc të cï rɛɛc wä yök. Wä rɛɛc wɛ̈i de thɔ̈ɔ̈u, wä ka cï bɛ̈r gääth wä, cï bɛ̈ny tɔ̈ nhial kum raan bï dɔ̈ɔ̈r ke wëi. Ë raan athɛɛr ŋim rɔt wä. Kuɔi wël aa nyɛɛikë, wɔ kɔc kuan wël leŋ pïïr, kuɔi wël aa nyɛɛi. Ee ye ŋa bï dhöl aa thiɛɛi baai piny nɔm arac ayɔŋ kɔc cï tiɛɛl? Kërtho Bɛ̈nydït en ë nyɔk. Ee wɔ waan ë riɛm de wɛ̈ɛ̈r wëi kuɔ. Cï bänyda jäl thou arac, kärɛc ke piny nɔm. Cï bänyda jäl thou nhial mïth awutke. Wëë ram ë. Wawe. Ye wëë ram ë. Wawe. Ye wëë ram ke Bɛ̈nydït cɔɔk ku thiam ak. Hallelujah. Ŋɛk ke tiŋde ŋɛk. Okay. Ei, muɔl ɛn an cie an ke të thɛɛr ɛn ɣɔn ker wɔ ke baai, cie të wäär cï wek ke cök piny thïn. Ee të ɣɔn yen wɔ ke kɛɛr thïn ɣɔn thɛɛr ɣɔn. Aca bɛn bï cɔp piny wɔ ke bap nyaai. An din miŋ ke jäl döŋ anum. So jɔ wël ye cut actually. Cie jɔ wël ye wek kɔɔr ba döŋ wok ke an cï lon duön looi. Right? Jɔ wël ye kɔɔr ba miɔc wok an lan en cï lon duön ë cä looi. What is, e dino de cï döŋ? E dino? Guys, e dino de cï döŋ? Okay, ayï ye acï thiɔ̈k bä ke Bɛ̈nyda Manuel. Kërtho acï la pan nhial kën gam. Luit ku bɛ̈ny cï cen ye tɔ̈u. Ayï ye acï thiɔ̈k bä ke Bɛ̈nyda Manuel. Kërtho acï la pan nhial kën gam. Luit ku bɛ̈ny cï cen ye tɔ̈u. Ayï ye acï thiɔ̈k bä ke Bɛ̈nyda Manuel. Kërtho acï la pan nhial kën gam. Luit ku bɛ̈ny cï cen ye tɔ̈u. Ayï ye acï thiɔ̈k bä ke Bɛ̈nyda Manuel. Kërtho acï la pan nhial kën gam. E dino de? Is that how many songs? That's the last one. Cu diɛɛr ke thiëër ker. That's nine. Now we got one more. Kalas, ke wɔ luel ku lɔŋ. Let's try without praying. Luel ku lɔŋ. Yeah, okay. No, du laŋ, du laŋ. Luel ku bï kɔc. No, luel ku abac, luel ku lë. Awɛ̈tden tɔ̈ nhial. One, two, three, go. Awɛ̈tden tɔ̈ nhial. Rin ku abï ya riëëu. Cɔ cieŋdu cɔ bɔ̈. Ye piɔ̈ndu cä looi në piny nɔm ë cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ëkööl bï ya cam. Ye wɔ puɔl karɛc kɔc cï wɔ kɔc karɛc lo wɔ puɔl. Tun wɔ cɔ ë them. Ye wɔ lo në kërac. Cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu. Muɔɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Nhialic cɔɔr ë. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiëër Nhialic. Mën ë jɔŋdï lɔ jik. Abï ya tɔ̈ thïn wɔdhia athɛɛr. Amin. Are you done with the live now? Are you done with the live now? Cu thök. Are we done? Goodbye, everyone. Are we done? Cu thök. So, ka cu thök, anɔŋ din de bu ket? E din de bu ket? That's the 10th. Cu diɛɛr ke 10 ker mɛn, wala diɛɛr ke de? I can't remember it. Kalas, put your favorite song. Bu jäl thök. Tau din dun favorite din. My favorite. My favorite is. Okay. Why don't. Oh, why don't know. Why? Okay, let me put it. Cak ba tau. Or tau, start. One, two, three, go. Wa dɔm wai da nɔm, tai wa ba wa nyɔŋ ne cɛ wa. Mi ai wok në lɔŋ yuk thïn në luɔɔr, ku të lɔŋ en ke ya nɛŋ de puɔl raan cï gam. Ku tuany cï dï ya ciëny në lɔŋ, rin ku bɛ̈ny, rin ku bɛ̈ny Kërtho athɛɛr. Wa dɔm wa dɔm thai wa bɔl nyɔŋ në cɛ wɔ puɔl në jɔk. Ë wok në lɔŋ yuk thïn në luɔɔr, ku të lɔŋ en ke ya nɛŋ de puɔl raan cï gam. Ku tuany cï dï ya ciëny në lɔŋ, rin ku bɛ̈ny, rin ku bɛ̈ny Kërtho athɛɛr. Abuk dhil lëu, we forgot that. Jɔŋ rac, abuk cuɔɔi, në riɛɛr awa, ŋath Yecu, abuk dhil lëu, wa tɔ̈ në yïn Yakoba. Jɔŋ rac, abuk cuɔɔi, riɛɛr awa, ŋath Yecu, abuk dhil lëu, awa tɔ̈ në yïn Yakoba. Jɔŋ rac, abuk cuɔɔi, riɛɛr awa, ŋath Yecu, abuk dhil lëu, awa tɔ̈ në yïn Yakoba. Jɔŋ rac, abuk cuɔɔi, riɛɛr awa, ŋath Yecu. That's my favorite song. Your favorite song is it? No, kan? Yes, wai ye ŋa lëu ë Kërtho. Eh? Oh, acu ker ni ele. Okay, loko. Ŋa lëu ë tɔŋ dia ti wa yo, ŋa lëu ë Kërtho we di. Ah, ë kööl Bɛ̈nydït abɛ̈n wa ti, kero ku di. Kööl Bɛ̈nydït abɛ̈n wa ti. Ŋa lëu ë. Ë ŋa lëu ë Kërtho we di. Ah, ë kööl ë Bɛ̈nydït abɛ̈n wa ti. Tɔ̈u ku dhïc ë kööl ë Bɛ̈nydït abɛ̈n wa ti. Ye ŋa lëu ë? Ye ŋa lëu ë Kërtho ë dhïc? Aa, ë kööl ë Bɛ̈nydït abɛ̈n wa ti. Tɔ̈u ku dhïc ë kööl ë Bɛ̈nydït abɛ̈n wa ti. Now, kalas, because you them, there is almost 106 people, because you in ke diɛɛr ke kanitha, when you have to pray for them now. You have to make a short prayer, ku do camera waving. So now you are the boss. Yïn ke, ka ba lɔŋ yï. I can pray. Can you pray? No, I don't want to pray. Just Deng pray. Oh, take care, take care. Ka, we ka ba lɔŋ yï thoŋ English ku bï jal lɔ, because they, a talent in, a war, we call it ping, a war, you know, in every situation, you have to take advantage of it. It has not been easy for us, wok our family, but we try to keep up. So, guɔ rɔt tääu kan ë Jɔl Wɔ Liec ye jɔt tök ba mïth ca piööc diɛɛr. Aka thoŋ Lëŋëlith is taking over them. But the way can ke yök ke to engage them, ai diɛɛr. Because thok akɔɔr bï lɔ ke mär ke nïïm, thok ke cuma tap tinaŋ. So the best way can bar ke, oh, wɔ bï kɔm. Wɔ bï kɔm, wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm, wɔ lɔ nhial na cak gum në piny ënɔm, wɔ bï kɔm. Wɔ bï kɔm, wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm, wɔ lɔ nhial na cak gum në piny ënɔm, wɔ bï kɔm. Wɔ bï kɔm, wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm, wɔ lɔ nhial na cak gum në piny ënɔm, wɔ bï kɔm. Wɔ bï kɔm, wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm, wɔ lɔ nhial na cak gum në piny ënɔm, wɔ bï kɔm. Wɔ bï kɔm, wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm, wɔ lɔ nhial. Luɔikë story, luɔikë share and click those stars and to support that page. So now, ayen kë yan ë nyuɔɔth wek kɔckuɔ always. You know, piny tɔ̈ wɔ thïn tënë is not a good, acï piɛth. But pïïr mïth, pïïr mïth akuc kë cï riääk, ke cɔl meth. So they are always, akuc kë cï riääk, ke cɔl, akai, ë bï ke them to be able to support them, especially engaging them, acïn. Ke wɔ ye kɔc ke mïth, you have to try anything, be connected with them, right? So, abï jal lɔŋ dïndɛn, yen wɔ jal lɔŋ, but auk Deng abï lɔŋ, and then they can go. Yecu ayïn ŋa, yïn ke bɛ̈ny wɔ lore, të cï rɛc wɔ ye. Kërtho ayïn ŋa, yïn ke bɛ̈ny wɔ lore, të cï rɛc wɔ ye. Wɔ rɛy wɛi de thɔ, wɔ ka cï bï rë gath, wɔ cï bɛ̈ny tɔ̈ nhial, ku raan bï dɔ̈ɔ̈r ke wei. Raan athɛɛth ŋim rɔu, a kuɔi wil anyɛɛikë, wɔ kɔc kuan ë meleŋ pïïr. Kuɔi wil anyɛɛikë, ye ŋa bï dhöl athiɛɛi baai piny nɔm arac cä yɔŋ kɔc ë tiɛɛl. Kërtho Bɛ̈nydït ë ni nyɔk, ë wɔ wään ë riɛm de wɛɛr wei kuɔ. Cï bänyda jäl thou arɛɛc, ka rɛɛc ke piny nɔm, cï bänyda jäl thou nhial mïth awutke. Now pray for. Okay. Let me pray. Let me pray. Put each other in. We don't want this quarantine to go better. We want next year to, can we have a better life next year? We want to be free out of our house instead of staying in our house. We want to go to our schools, or we could go to places and go to, and they could go work at where they work. And we want them to go lower the cases of COVID-19. And thank you, God, for letting the cases going down. Amen. Amen. Awɔdɛn tɔ nhial. Awɔdɛn tɔ nhial. Nhial, rin kua bï ya riëëu. Cɔc ceŋdu cɔp bɔ̈, ee piɔ̈ndu cɔl lɔ piny nɔm cït piny nhial. Ke wo miɔc në kööl bï ya cam. Ke wo puɔl kärɛc kɔc nyɔk kärɛc ke wo puɔl. Duɔ̈n wa cɔc them, ke wo lɔ në kërac, ceŋ ë këdu, riɛl ë këdu. Nɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Nhialic cɔk ril, të ya de Yecu Kërtho Bɛ̈nyda. Ni ë Nhialic, mɛn ë Jɔn Gëlɛcik. Abï ya tök në wäthii athɛɛr. Amin. Jakila, proud of you. Jakila, thank you. Thank, Bye bye, Jakila. Oh, du këde yöt ka. Bye bye. Thank you, guys. We buk, We buk ë jam wään, kën ke COVID-19 tïŋ mïth acï COVID-19 ke bɛ̈i nïïm apiɛth ya ka ye lɔ̈ŋ yen. So, kën kënë we kɔc kua cɔl a religious rite of passage as well, të nɔŋ meth. So, ye kɔc ke muŋ mïth kɔc expert, clinical psychologist, ye luel ye. So, Kate, you were not part of the singing. Yïn kën ket, why? Yïn yïn? Ke ŋö yï liu? Okay. So, yen part of upbringing, luel an muŋ meth yic. Ke yen cɔl nyic cultural, cak idea bul man nen tɔ̈ ke. Cak cɔl nyic religion de, cak cɔl nyic political work, cak cɔl nyic ŋö. So yen, an, kɔc ba ke jäl kony man a jɔ wal yic, because war COVID-19 yic. Yen kek wäär cïn të ben ke piööc, so aba ke ja kony awek. An cï diɛɛr ke thiëër, aca ke piööc ku din tök abï ya, aba gɔl abun Samuel tënë, aba luel bar, bar cuk kecin. An cï kɔk ku piööc tënë. I've done your work. So, but we kɔc kua muŋ mïth, try to find a reason. COVID-19 war cïn kɔc tääu ɣööt, anɔŋ people who find it ke bad thing, but anɔŋ people who like it. Especially I can say that this is the longest career by one mith, since this is the longest I've lived with my own children. Right, can lui by. Ke I appreciate company diɛɛr. So this is the longest I've lived. Ku ke beneficial enough because it's a lui, agam connection kam raan ken mïth ke. So thank you so much. Let me help you about. Okay. So, hey, there, guy. So that's it. I will play the last music and then we go. Hey, do what you say, yeah. Okay, that went to. Hey, yen apath. Bye bye, guys. I care. I'm thinking I can break it just to show the talent. Wait there. So, nearly awake. Bye bye. Bye bye.